Aijja de asé añí onorár cóñço bái Jonnot YouTube live or mazé aiccí. Toi aijja de asé kissú hotá hoiyum. Onorá beggúne dekkón, háli eggúa añí de asé video upload dilam Facebook ot, YouTube ot. Ar de asé TikTok or mazé dilam. Uggúa bái de asé añáre attack gorí aiyé. Attack gorí aiyé de, de asé kiyólla hén hoilé, ziín niki añí Bormís ókkolor mazé, Mog hotár mazé de asé video ókkol banai aró de asé upload di. Ze video gínor mazé niki añí hoói de, ziín niki Mog koum ókkol asé, íne de asé añáráre beca beci, mani, thek gorí aró hotá hoó, mani, attack gorí aró hotá hoó, gal lagafán gorí aró hotá hoó. Toi añí de asé hítararé honó attack no gorí baade, only hítararé añí ki di de? Reply di de, tuáñra ziyán báfor, añára yían no. Añára Ruáingga koum uggúa manúic. Tuáñra ziddúr de asé báfor, añára híddúr fora no. Tuáñra ziddúr añáre niroc báfo, añára de asé híddúr niroc no. Ziyán niki Arkan asé, yían cúde tuáñrar no, yían añárar. Te añí Moge de asé attack gorí ailé, añáre de asé hola hoilé, tuáñrar dec yían no, hén gorí de asé añí hítare juab di de, yían añárar dec, cúde yían tuáñrar no, hén gorí de asé añí juab di de. Kissú asé, añárar koumor bútottu asé, ziín niki e dalal ókkol asé, e sára de asé soli no fare, hítara de asé añáre attack gorí aiyé. Toi duniyar mazé héndilla niki nizor koumoré nize de asé dúr giya gorí háliya, héto hoóde, añí hoóde university mazé fonná foijjí, añí de asé giya mazé fonná foijjí. Toi it doesn't matter. Yían honó sain no goré, tuñí Irrawaddy Dang ot fonná foillé forogói, tuñí Navy ot foillé forogói, tuñí Rangoon foillé forogói, tuñí Australia foillé forogói, tuñí America foillé forogói. Añí sirif uggúa báiboaré fosón gorí de, ze niki Ruáinggalla abas tulé, íba niroc ók, íba fonná no forók. Híba to Musolmanolla añára Ruáinggalla abas tuler. Añí báfi de manúic híba right manúic, híba great manúic. Toi yían ki, añí ki, ziyán niki reply dir, hítararé reply dir. Mani hítara ekkán hotá hoiyé, yíanor mazé añí dubara video banai aró dir. Yían ki añí golot gorí de? Golot ói tákile añí de asé yían goróiba, mani goróiya no ar ki. Añí aijja honó hítararé galali no gorí, na hítararé honó ekkán hóraf hotá no hoói. Only yían hoói de, yían de asé cúde tuáñrar Mogor dec no, yían de asé añáraró dec. Hoito tuáñrattu aró de asé hókdar, yíanor ziyán niki Borma asé, ziyán niki Arkan asé, Arkanor yíanor hókdar añára beci, héngori de asé añí reply di di. Sóna añára de asé hoto bosór foijjonto de asé zulum hái hái aiyír, añára honó ottór mazé abas no tulí, añára koume de asé abas no tulí, uggúa manúicoré maijjé, abas yían no tulé de manúic íbaré kiyólla maijjó de. Manúic íbaré kiyólla maijjó de, hén hoiyaré de asé añára to abas tula foribó. Edúggun manúic eñkkuikká mari félaiye de, hon báiyainde abas tuilló? Hon báiyainde abas tuilló? Yíaiyó de asé e dalal, Mogor dalal kuwálaiyaré de asé onorá decór mazé tákito soódde. Uwásor mazé ekkán hotá hoil, añára de asé Bangladecór uggúa moulobi, biçalor moto de asé 100 bosór zindigi gorí laf nái, bagor moto, cíngor moto de asé 1 gónta zindigi goijjón de, 1 mac zindigi goijjón de, héngori ekkán de asé hotá hoil. Hotá yíanottu asé bout kissú de asé cíka za. Yíaiyó de asé fúniddi ziín niki Bangiya Bormar mazé de asé manúic ókkol asé, ziín niki añí video ókkol di, híin naki hítara añí ki ki hoói de híin naki lekí loiyaré de asé eéré degói. Toi buzídde añí de asé uggúa video dile hoitoba hítarar fet no soler falla, ek dine duwá duwá, tinnúa tinnúa, sairgwá fañssúa dóri video dile hítaralla bála ói falla. Héngori de asé añí aró ekkán sinta gorídde. Onorá loffaiyé né, hozani loffailé de asé ekká comment box or mazé hoiyé, háliya video uggúa dilam añí, háliya dilam, héte asé ekkuti video banat táikke añáre loiyaré ailor hañsat boi boiyaré. Héte naki university r mazé fonná foijjé, héte naki beci barik, mani híkkat goríyaré hotá hoór ar ki. Ar ekká de íba hotá hoódde, Jonnatullah báiye hoódde, añárar koumoré de asé beci zulum goijjé, mui hoçé zulum goillúm? Añárar koumoré mui hoçé zulum goillúm? Khan Ali Khan, yes, bro, keep up your work. You can understand from me that I like your work very much. Ji, thank you. Ji, thank you. Háliya zibá niki video añí tulílam, e video mazé asé ekkán negative comment hoó de hénna asé, añí loon no fai, beggúne asé, alhamdulillah, zinniki añár supporter ókkol asé, añáre ador goré de báiyain ókkol asé, monottu asé, ítara cúkuriya, hámica asé, añáre bol di za. Yíanolla asé, házaro házaro cúkuriya, ar onorá zetará niki añár face asón, onoráre házaro házaro cúkuriya. Añí asé zinniki video ókkol tulí, zinniki giyé ókkol tulí, hín zudi añár koumot zudi bála no lagitó, honó tomá asé añí azi durot ací, e durot mazé honódin ait no faittam. Tobe onorá hámica tákiban, hámica bolte hámica añár face tákiban, onorá asé muhábbot goró de, onorá ador goró de, táile asé añí video ókkol asé di di. Onorá zudi hate goittó añáre, añí honó tomá video ókkol no ditam, ar dibar dur kiyó no óito. Te kissú báiyain dasse, añí beci ignore goijjí, ítare 3 din aijja 4 din ór ignore gorí. Tobe dasse héte video hudun banai banai ar dasse tulát asé, hétalla dasse juab diya giyé de, óitoba onorá hoit faron social media mazé héen goillé bála no. Añí dasse sai de, añí sai de añárar koum dasse beggún miliyaré to ezone ezone dasse hate no gorí, ezone ezone dasse mani borai no gorí, ezone ezone óiya no óiya no hoiyaré, añí dasse yían hámica kucíc gorí, kintu dasse kissú báiyain dasse no óiya óiya loiyaré dasse ki goré. Nur Amin's English Club. Mashallah, very good, Jannat bhai. Ji, thank you. I'm always with you. I'm always with you too. Toi ki hoitam, ítare mane aijja hono ítar hínsa gorí ar hoidde no, óitoba ekkán misunderstanding loiyaré dasse video banai deri. Añí dasse yían giyan no gorí, misunderstanding yían nizottú ekkán hotá hoilé, ekkán zudi añí onoráre attack gorí de tákile añáttu furafuri sálom sá táa foribó, furafuri explanation añáttu táa foribó. Añí dasse manúicoré to hoi giyagán bul dórir, ibáttu honó rasta arekkán asé né? Hénkere dasse yían báfi zana foribó. Cúde híba university foijjé, híba dasse ki ki hoódde aró, hoçé hoçé university foijjé, hoçé hoçé ki foijjé, hín añáre hoiyaré laf asé né? Tuñí university foijjó, just stand for community. Community lla tíyo, community lla has goró, work for community. Community lla has goró. Onorá zano, Bangladecór mazé hoto dhilla ókkol, onorá só oinno koum ókkol hoto dhilla gorí ar dasse video ókkol toiyari goré. Just nizor income olla, nizor dasse follower olla, nizor dasse subscribe olla, hoto dhilla gorí ar dasse video bana. Zamaibo giya gorí, mane hoto dhilla onorá dekón, kintu añára dasse ui híbar mazé no zai kiyólla. YouTube ottu, Facebook ottu thiañ hamon, háñce de video, mozar video, funny video, óiya no óiya video dile dasse YouTube ottu income ó, kintu dasse añára rasta híba no dórito, añí rasta híba no dórito. Añáttu bála hotá hoiyum, bála hotá hoiyaré maincór dilor mazé buz ókkol diyum, maincór dilor mazé kúci ókkol diyum. Ói de yíanoré hoiyum, maincóre buzáiyum. Añár hotá zudi ekkán buzíle, ekkán hotá zudi ekkán buzí de tákile dasse yían añálla better. Añáttu asé cómaze basé din dilla video to añí, aijja to rasta híba no zai. Tuñí kiyólla dine dasse tinnúa sairúa video upload diyaré dasse, no buzílam to. Añí loi tuñí loi ki honó personally ki ducmon asé? Personally honó ducmon nai. Tuñí hoódde ki añí Fatkuar, añí náki Fatkuar beng, tuñí Doriyar beng eri. Tuñí Doriyar beng. Hoitoba tuñí ehón bidec asó, holla mottú asé, yían aiyé ar ki. Hoito tuñí hoódde ki añí university mazé, Ringu mazé fonná foijjí. It doesn't matter. Tuñí Ringumot fonná foille foro, tuñí Mandale fonná foille foro, tuñí London fonná foille foro, tuñí America fonná foille foro. Just stand for community. Tuñí community lla tíyo. Tuñí dasse ailor hañsat boiyaré uggúa video upload gorí diyo, uggúa maincóre dasse kalar goijjó, uggúa maincóre dasse bonnam goijjó. That's not right. Tuñí uggúa cíkkito manúic, tuñí zendilla gorí niki juab diyo añáre, juab yían dasse tuáñr mukót no bana, kiyólla tuñí uggúa university foijjó de manúic, tuñí uggúa university foijjó de manúic, tuáñr mukót mazé yían no mana, yían tuáñr mukót mazé no dóre, tuáñr galor mazé yían no dóre. Tuñí uggúa educated manúic, educated maincór dhikka gorí ar dasse añáre ki do tuñí? Buz do, tuñí ze torika loi giyó híba honíkiye no hobó tuñí uggúa educated manúic de hénnan, tuñí uggúa elómdar manúic de hénnan, tuáñre honíkiye no hobó. Toi onoráre hás gorí beca beci cúkuriya, zetará niki Facebook or máze comment wagaira ókkol gorí aiccé, onorá comment in dekíyore dasse beca beci kúci lage. Ar YouTube or máze yó video híba diyum, kissú báinde dasse comment goijjé de beca beci cúndor lage. Mui ekkán negative comment dasse no dekóm. Ze báinde niki comment goijjé, hér bútore onoráre monottú cúkuriya. Báfilóm dasse video tulóm, video tulí baade dasse comment hondilla, maincór reaction hondilla saim, maincór reaction sai baade dasse ziín niki mor koum ókkol asé, hítarar loi to ar video no banaim mui. Kiyólla mor koume fosón no goré de ói tákile mui dasse hítaralla video banaiyóre laf ki? Mui hámica kucíc goróm de, mui ziddúr zanom, mui ziddúr zanom híddúr mui hámica kucíc goróm de, ziín niki be koum ókkol asé Arkanor máze, añáráre Arkanottú dasse mabud gorí felaito, añza felaito sar, añára Ruáingar nam hoóde nan dasse fúnile dasse hítaráttu guccá uçé, híndilla dasse maincóre mui ki di zom de? Juab diyaré zom de. Ar zítara galali gorón de noó, galali gorón hénan maincór ham noó. Mui dasse ar maincóre yó hínca no goróm. Onorá saiyó na mui zibonor máze maincóre ki no goróm. Kiyólla mottú ziyán asé, mottú ziddúr quality asé, mui buzóm de maincóttu hítar mottú aró beci quality beci asé. Mui zudi manúic íbare mottú ziddúr quality asé dúle giyóm de tákile híbattu to arekta rastar máze arekkán quality asé. Yá mui ki gorí, mui hénkaré dasse honóttor máze ki no dom. Kiyólla? Yían onorá bála gorí buzít faron. Ei foijjonto dasse mor loiyóre boóut zon dasse mor uldha dasse video banai, honóttor máze mui hítarare guccá goríyore dasse, honóttor máze guccá goríyore juab no dom. Guccá gorí juab noó yó dom de mui. Háñci háñciyore buzái faille buzaim, no buzé de ói tákile zoggúa híbare zudi bóbba dhákiyore giya gorí buzá foré de ói tákile híba buzíbar laikká noó de hénan dasse mui ki goróm. Zudi áñci áñci buijjé de ói tákile, buzí faile mui ekkán giya goróm de, ibá eggúa salak manúic, ibá eggúa intelligent manúic, ibá dasse buzí faijjé hénkaré dasse mui ki goróm. Toi onorá dasse molla ekka goríyo dua goríba. Mui dasse YouTube or máze hom live ot aiyóm. Toi onorá zudi notun ói tákile dasse more ettu subscribe goríyore rakíban. Boóut zone hoóde, háli ezone comment ekkán máze leikké de hoóde, tuáñrar income ot tuáñrar bát horoz zasse, añára zefor bútore. Óitoba onorá mui dasse social media t assóm, more dasse onorá social media máze sinó de falla. More dasse onorá personally no sinó. Social media máze maincóre dasse buzít no fare, honnó hoddikka manúic, honnó hon layekkor manúic, kiyólla onorá dasse mor honó biography no zano. Social media loiyóre dasse eggúa maincóre judge gora no za. Azi honó mui giya hénkomodde no. Mor personally dasse onorá honó no zano. Mor personally ekkada, mor profession ekkada, mui dasse zere niki social media máze ekka kayar hotá hom, mor feca yían ekkada. Te uite hofan hete dasse university hoijje, university ne university hoide, I mean university hoide, añí dasse comment or máze hoilam, what is the mean of university? Okay, it doesn't matter, hoitoba ibar pronunciation hindilla deri. Añí YouTube or máze dur giya yó no zani. Ken ken no zani. Comment wagaira no aiyé de, onora ki comment no goron de no zani, comment dasse no dekir añí. Toi onora ken asón hon, notun zetará niki báiyain join on, onora ken asón hon. Ar ze ziddúr tákiban, oboicói bála gorí tákiban. Hénken guccá no uçé re, Rohingya zat dóriyaré, Rohingya giya dóriyaré dasse galali goré de Mog ókkole. Onoráttu zetará niki buzí riya, zetará niki giya goré, onoráttu guccá no uçé de niki? Ar dasse ze juab di za, hítare dasse attack goríyare aiyó de onora, yián ki añí jiníccán no buzí to. Kissú báiyain dasse Mogor siyara dekíle foijjonto guccá uçé de añí zani. Añí dasse ót fai ziín niki añí video wagaira ókkol tulí, cúndor cúndor dasse añárar báiyain de, añárar Rohingya báiyain dasse comment ókkol goré de dekíyore kúbi kúci lage. Buzá za de kiyólla hoilé onora soón na. Kissú báiyain de Mogore love goré, Mogore dasse fosón goré. Endilla kissú family asé camp or máze Mogottu zulum háiyore aiccé de. Fura femilittú cúde ekzon manúic baki asé dé. Ekzon manúic baki asé, uñdá asé kiliyar mari félaiye. Ehón hítarar muúntu dósi, zudi Mogór taarif goródde ói tákile, manúic ubattú bát feçot zaibo né, híbattú tuáñre saitó mone hoibó né? Saitó to mone hoibó. Ar ei eto cót bosór giyói dé, Mogór loi dalali gorí, Mogór loi aré gom kuwalai, Bormár loi gom kuwalai, militeri loi gom kuwalai, fulic tabbe gorí, ukkára tabbe gorí, hon manúic Arkanor mazé táki faijjó? Mor ekkán sualor juab honikká di faribá né? Mui hámica hoóm né. Tabbe giri gorí, gulami gorí, giya gorí, bát hábai, guru hábai, sóol hábai, muc hábai, giya hábai. Hone kiyé dase, ziín niki añára Ruáingga koum asé, hone kiyé decór mazé azadi gorí táki faijjó dé asé né? Onoráre rait yián diyé né? Onoráre rait yián diyé? Rait yián no dé to. Onoráre sitizensip diyé? Tabbe giri ki goijjó dé? Tabbe giri gorí ki goijjó dé? Dalali gorí ki goijjó dé? Giya gorí ki goijjó dé? Only nizor koumoré duk di faijjó dé, ar kissú gorít no faró. Hoitoba ekkán gór baindó, gór yián dase ehón to giyé goi. Azi añí gonorá de gór giya gorí giyé, onoráttu luksan, yián onorá kúci gorí hoóidde noói. Onorá eggúa sinta gorí sóna. Onoráttu to nizor demak asé, nizor giya asé. Eto bosór foijjonto ukkára ókkolor dalali goijjó, militeri tabbe goijjó, ukkára tabbe goijjó, mani prenemu tabbe goijjó, fulic tabbe goijjó, Mogór tabbe goijjó, Mogór gulami goijjó. Añáre ei sualor juab di faribá né? Tuáñre hínor bodola ki diyé tuáñre? Hínor bodola ki diyé tuáñre? Ki tuñí ki faiyó hoiyúm né? Tuáñre diyé dé noó, kintu tuñí ekkán ziníc faiyó, nizor koumoré duk di faijjó dé, tuñí yián faiyó dé, ar kissú no. Mogór dalali kuwalaiyaré dase moré etek gorá foillé etek no goijjó, bála kissú loiyaré, bála eggúa point loiyaré dase moré etek gorá foillé goríyo né. Mogór dalal boniyaré nizor koumoré duk dibolla dase moré zudi ki gorá foredde tákile no goríyo onorá. Please, mui dase onoráttu ki goríyaré hoómodde yián onoráre, monottú hoómodde. Mogé añáráre ki goijjé héen hoóde, báiyain hín añáttu giyan loi kiyólla faron né, zeéñtte niki añára iskul foittám, onorá ki hoi faro dé? Añára zeéñtte niki iskul foijjílam, motta iñtán lóil añáráttu, zeéñtte niki 2017or mazé beggún dase, kintu dase añára nuañi. Añára dase iskulot giyí, añáráttu iñtán loiyé dé hoçé zano né? Añáráttu iñtán loiyé dé iskulor baáire. Kiyólla? Añára bóle bata metthu hétolla. Toi tuáñra keéngorí hoó Mog bála, Mog bicí bála? Keéngorí Mog bála dé hoó dé, hoó sai. Háilla ekkán Bormís ókkole dase ekkán hotá lekíl, Mog koum hoó dé íba bóle endilla koum, ze sóun loiyaré niki bákka, bákka óile dase sóun yián báñgi féle, filet yián báñgi féle, ze filetot bákka bóle, filet yián báñgi féle dé, húdun bóle ítara januar koum. Héndilla húdun januar, Mog hoó dé. Eggúa dase Bormi, Bormai lekíye dé, añáttu asé, screenshot dase, TikTokor mazé asé, lekíye dé. Toi zeçé niki Arkanor mazé Ruáingga loiyaré dase, Mog loiyaré maramari der, héçe dase Bormís ókkol faweng no goijjó, Bormís ókkol dase no goilló. Rekaing hoó dé híba dase endilla niroc koum, endilla beiman koum, héngoré dase Bormís ókkole ki diyé dé, ekkán lekíyaré diyé dé. Hítara dé buzí faijjé Mog koum hoó dé íba hondilla koum dé hénnan. Mogoré dase bol don, zitún bol diba, ó hoiyé dé, hékon bákkare, hékon filet dase ítara ki gorí felit fare, báñgi felit fare. Hoito kissúttu fosón no lage, añí ziín niki Bormís Mog hotár mazé vidiyo banai, añí dase Mog hotár mazé barik dé héndilla dase honóttu no hoi, kintu añí kucíc gorí dé, añí kucíc gorí dé, zeddúr dit fari, héddúr dase ítararé ki di dé añí. Ar eçé aiccí dé dase, alhamdulillah, aijja ho bosór, 6 no, 8 bosór far ói giyé goi. Aiyér dé dase ettú cúnor accílam, hoito añára kintu féçe tákitam bóli, añára zeéñtte niki héçe tákitam, añáráttu dase fita gorí ar dase añára Mog hotá ókkol dase hoi faittám kiyólla, Mogor bútore accílam dé hétolla, kintu zeéñtte niki añáráttu furusa cíkibar thaim aiccé, cíkibar thaimor mazé dase añára eçé ai giyé goi. Vidiyor mazé Rohingya hotá hoilé de asé ki ki ói zagói lore onorá saiyó. Añárar de asé zibá niki mother language asé híba de asé ekka ekka lore vidiyo mazé. Toi oinno ar uggwá language hoilé de asé ekku difficulty face gorá foribó yián de asé. Ói háir, onorá de asé bout kissú hoilam, zudi búl ot dói tákile, onorá zudi gat lage dói tákile, onorá gat no loiyon. Ar hoidé zudi búl ókkol tákile, oboicco kóma gorí diban, onorá súñço bái hísafe. Añí de asé live ot aiyí de aziya, onorá fúno de, añí de asé live ot, añí de asé video call dit fari de. Onorá zudi no fúntan, onorá zudi gom no lage, tóile añí onottor mazé no ditam. Toi mor ekkán request tákibo, onorá de asé mor YouTube channel ware subscribe gorí rakón. Mor de asé guide gorí rakón. Óito tuáñr uggwá subscriber, subscriber baríle mor bout kissú faida asé. Zehetu mui onoráre video call dam, onoráttu yián o bout duk, video call diyar de asé, onorár muntu yián bout duk. Toi onorá hámaká subscribe gorí diba. Onorár cúde bálobaca yián, yián diba de. Giya YouTube live or mazé asé, asóle manúic idún join no, ar kom de asé, beci sá Facebook bebohar goré falla. YouTube or mazé asé, idún ki join no. Facebook ot zaile de asé 2-3 házar foijjonto join, ere de asé dehá zar de só sát asto no zon. Dehá zar de only. Toi hái cúkuriya, bout kutun de asé onoráre hoilam, dua goríyon, añí de asé hámica onorálla dua goríyum. Toi hoiyé de ére búl faiyé dói tákile, mangóiye dói tákile, oboicco de asé, súñço bái hísafe de asé, onorá giya gorí diban. Ekká dari mus dekí to onorá súñço bái hoó, dari mus lamba ói giyé de, asóle boc hísafe dari, añí o báfi dari lamba ói giyé de hénna. Hái dua goijjó onorá. Añí de asé hámica onorár sáñte así, ere bout bendi lekíba, we are with you. Thank you so much. Añár bái Nur Lamin English Club, añár bái ibá channel asé félaiya. Báiyore ekká bol diyan. Añí Ruáingga, Ruáinggare bol no dile añáre hone dibo bol. Hái dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.